Bonsoir, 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 bonsoir la famille Général 5 étoiles. J'espère que vous allez bien. Likez, partagez la vidéo dans tous les groupes. Maximum de partage. Famille, j'espère que vous allez bien. Maximum de partage. La République de Guinée. La République de Guinée. La République de Laye Mady. Vous avez vu Siguiri sortir aujourd'hui massivement. Muso bɛ wuli, n'a ye ma na, n kɔni ma kɛ yan dɔɔni. Bon, l'insécurité un peu partout aujourd'hui en Guinée. J'ai voulu me reposer, mais j'ai tellement reçu de vidéos ce matin, quand j'étais au boulot, concernant Siguiri. Et pourtant, chaque jour, nous parlons de l'insécurité dans ce pays. C'est-à-dire, je me pose la question, le ministère de la Sécurité sert à quoi ? Ce département-là, le haut commandement de la gendarmerie, les gendarmes en Guinée, là, c'est quoi leur utilité ? Famille, l'armée. Vous avez vu un opérateur économique, un homme d'affaires, un entrepreneur qui a été tué dans sa voiture, il y a, je crois, 2 jours de cela. Le cas de Siguiri, on m'a envoyé la vidéo. Moi, je ne peux pas jouer la vidéo parce que, voilà, ils vont bloquer. Ils vont bloquer ma vidéo. Quelqu'un est rogné Rabat. Je sais que beaucoup ont vu la vidéo. Ce qui fait qu'aujourd'hui, les femmes sont sorties du côté de Siguiri. L'insécurité totale dans le pays. On kidnappe les gens. L'État ne fait pas de communiqué. C'est-à-dire, Emere Farama. C'est-à-dire, dans les conditions normales, tous ces responsables-là, ils doivent démissionner dans un pays sérieux. Meri yeri bara faga Conakry. Meri yeri, combien de personnes ? Et ça se fait dans le pays, personne ne parle. Voici, je crois, il y a une deuxième vidéo, voilà, des gens de ci. Donc, le cas de Siguiri. Bon. Les images là, ce sont nos mamans, ça. Les images que vous avez vues du côté de Siguiri, c'est nos mamans. Parce que les gens sont fatigués. Moolu bara see. E nagama, ande tan bara raba sono. Concernant l'insécurité en Guinée, mege bara tagan. Maintenant, c'est nos mamans qui sortent aujourd'hui pour dire trop, c'est trop. Ka adamaden gbuturu mina, ka kun bo a la, ka bolo bo a la. E mege sugu, e xonyi xaba, e balaga bara. Vous trouvez ça normal pour un pays ? Vous trouvez ça normal pour un pays ? Arrêtez de m'appeler, je vous ai dit. Vous m'appelez pour... Ça, c'est la dernière fois. Vous ne me connaissez pas. Vous m'appelez encore, je vous bloque. C'est quoi, ça ? Vous aimez trop emmerder les gens. Partagez. Parce qu'il y a de ces personnes, je les ai dit, arrêtez de m'appeler. Moi, je suis vraiment fatigué. Voilà, si vous ne pouvez pas m'écrire, c'est pour m'appeler là. Moi, j'ai autre chose à faire. Je vous ai dit, si je répondais à l'appel de tout le monde ici, là, je n'allais pas travailler dans ma vie ici. Donc, arrêtez de m'appeler. Avant de me contacter, vous devez m'écrire d'abord. Quelqu'un qui ne me connaît pas, qui ne connaît pas mon programme, je ne veux plus que quelqu'un m'appelle. Franchement, je suis fatigué des appels inconnus. Vous ne connaissez pas quelqu'un, pourquoi l'appeler ? Donc, comme je disais, le cas de Siguiri, le cas de Siguiri, les gens sont fatigués. Ce n'est pas que Siguiri, c'est toute la Guinée aujourd'hui où il y a l'insécurité. Les commerçants à Nzérékoré, il faut voir le taux de criminalité aujourd'hui à Nzérékoré. Quand, en pleine journée, on vient braquer les gens. Tout récemment, les deux jeunes cambistes du côté de Conakry, ça c'est tout récemment. L'entrepreneur dont vous avez écouté son frère ces jours-ci là, tué dans sa voiture. Tout ça, c'est presque le mois là à Conakry. C'est incroyable. C'est incroyable. C'est-à-dire le CNRD. Vous allez dire que vous, vous êtes là pour protéger le peuple de Guinée. Vous allez me dire que ces gens-là, c'est les politiques. Hein ? Non, mais les gars, je veux savoir, toutes ces personnes qui partent comme ça, là, banalement, s'il y avait la sécurité dans ce pays-là, est-ce que ça allait arriver ? Mais birin dɔrɔn, e nun le CNRD. Non, je suis vraiment dépassé, hein. Je suis vraiment dépassé. La situation de notre pays. E mixi faxama nɛ, e wuli tongo, e findi sɛrɛxɛ ra. E adamadi suxu, e faxa, e wuli tongo. Mais je vous dis, mais le Guinéen assis, c'est-à-dire, État ma danger kolon. Fo a nun éléments, nous voyons, les éléments des forces spéciales qui sont sur le terrain, même eux-mêmes là, ils n'en veulent plus maintenant. Forces spéciales dimɛ gbegbe na na to naxan na bama e ya xɔri. État ma décidé ma de. E xa patron, e mixi faxama ki naxɛ. E falama nɛ bɛ ki naxɛ, e mixi faxa ki naxɛ. Mais a nɔma mixi, e xunyi nɔma tongode ra. C'est-à-dire, tu peux devenir fou, quoi. Kungorowuli di se ka moo mina a kosuya lo, quoi. Ali ye a fuyena ko ka adama den, ko ka muru ta ka kan te alo sobo. Mais c'est ce qui se passe dans ce pays. Saraka nyari, karamogo wali kobi. Na biri na na ba ma muga bori to. Ala baraka mundu sama ji bori fare. Ala keto baraka juma min la Lagine, c'est-à-dire, jamana min ko jamana min ye wa nyefe. Ali nya la musolu bara bo Siguiri. Bee bara se, mo fo a bara ke trunke koi. Adamadi faxafe tan bara findi. C'est tellement banalisé en Guinée aujourd'hui. Mais Mamadi lui-même, il a pris les armes, hein. Mamadi lui-même a finkari tongo le 5 septembre, a mixi faxa. Et il continue encore de le faire. Donc, est-ce que Mamadi va lutter contre ça ? Est-ce que Mamadi lutte maintenant contre la criminalité ? Lui-même, c'est un criminel. Doumbouya yati mixi faxa na a ra. Est-ce que lui, il peut vraiment lutter contre la criminalité ? D'abord, lui-même, c'est le patron même. Le 5 septembre, biri a tourné. A finkari tongo, a fa mɛnni, a mixie ma faxa faxa. Mais Laginɛka wo dɔxɔ ɲa. Laginɛka wo dɔxɔ. Si vous voyez que mixie découragé ma fende ma lerinde, parce que les imams là, moxo sages, ils sont tous devenus des corrompus. Vous avez vu, avant l'actuel archevêque de Conakry, ils n'ont jamais associé la politique à la religion. Mais vous allez voir les discours du nouveau archevêque de Conakry là, qui commence à dire aux gens, oui, l'État a fait des efforts, oui, la population, nous devons pardonner, nous devons faire ceci, cela. Mais je vais dire à monsieur l'archevêque que la faim là, c'est pas les paroles qui vont faire partir la faim. Les souffrances des Guinéens là, s'il n'y a pas une bonne gestion de la chose publique, on ne va pas remédier à ça. Donc, ne vous mélangez pas avec ces politiciens-là. Ne vous mélangez pas avec ces malhonnêtes-là. On a toujours dit ici que c'est des imams corrompus, vendus, qui étaient là à dire aux gens que non, Mamadi, c'est Dieu qui l'a envoyé. Non, moi je vous dis, je ne vais jamais cautionner cela. Dieu nous dit de faire du bien, que ce soit dans le Saint Coran, que ce soit dans la Bible. Allah subhanahu wa ta'ala, le Créateur, il nous recommande de faire du bien. Donc si les sages là, si vous n'osez même pas dire la vérité à ces vendus-là, à ces vauriens qui sont à la tête du pays, à ces sanguinaires, je crois que la Guinée ne va jamais avancer. Osez dire la vérité. Vous voyez, aujourd'hui les gens commencent à sortir d'eux-mêmes pour dire trop c'est trop. Mixie bara faxa trop, mixie bara faxa. Mixie bara faxa. Voilà. E bara mixie faxa, c'est trop. Abdoulaye le maudit qui dit que viens nous aider. Moi, je vous ai dit, vous pensez, bon, à cause des bonnes personnes, je ne vais jamais me décourager. Voilà, d'abord, le combat que nous nous menons, je le fais pour moi-même, d'ailleurs, pour la Guinée, en tant que Guinéen. Ce n'est pas pour les brebis galeux que nous menons ce combat-là. Quand vous dites que Damaro vient, eh, mais asseyez-vous. Asseyez-vous, hein? Ne vous levez pas, asseyez-vous. Vous allez comprendre après. Vous allez comprendre après. Ça fait 4 ans et demi. Tout ce que nous, nous avons dit ici, je vous ai dit qu'il y aura crise de liquidité. Je vous ai dit que les choses seront difficiles pour le CNRD. Mais on avait tout dit ici, non? Si les maudits là, voilà, qui veulent que, voilà, viennent ici. Moi, je suis pas militaire. Les militaires sont là-bas. Ceux qui doivent agir là. L'UFDG était là. 11 ans d'opposition, c'était des civils. Ils n'ont pas renversé le pouvoir d'Alpha Condé. C'est un militaire qui a renversé. Donc la solution aussi est avec les militaires. Que ça soit force spéciale, l'armée régulière, s'ils veulent, ils peuvent continuer à dormir. D'ailleurs, on a donné la liste de 30 personnes. Ils savent ce qui les guette aujourd'hui. Notre pays aujourd'hui est à terre. Hein? Notre pays est à terre. Si les gens ne comprennent pas ça pour dire, oui, Damaro, voilà, moi je ne fais que dénoncer, hein, ce qui est caché. Parce qu'aujourd'hui en Guinée, il n'y a pas de médias. Tout est fermé. Moi, je ne fais que dénoncer ce que le CNRD cache. Aujourd'hui, vous voyez le pays, tout, rien ne va. Ils n'ont même plus d'argent pour acheter des véhicules. Les véhicules qu'ils ont donnés aux démagogues avant les législatives, avant les élections, c'est-à-dire sélectives qu'ils ont fait les mois passés là. Aujourd'hui, ils sont en train de récupérer les mêmes véhicules pour pouvoir organiser les législatives aussi. C'est-à-dire le référendum qu'ils avaient organisé, voilà, leur sélection de Mamadi Doumbouya. Maintenant que les législatives, ils commencent à récupérer parce qu'il n'y a pas d'argent. Kobiri yo mu na. Mu na na fala wo be. Kobiri dunia nagan logo, bore kobiri dunia nagan logo. E bara ka birin don de. Il y a rien. Il y a rien. C'est-à-dire Mamadi gère la Guinée comme une propriété privée. Si Mamadi, il était comme le capitaine Ibrahim Traoré. Nous, Allah, birin Mamadi Doumbouya xelinan fala ma totan. C'est-à-dire, a nu chantier nagan naba ma la Guinée. Mais, malheureusement, quelqu'un qui a tué pour venir déjà, c'est un bandit, c'est un malhonnête. Quelqu'un qui a trahi pour venir, c'est un malhonnête. Et voilà, je vous ai dit, Mamadi ne verra pas, en tout cas, le chemin. Tant que mu Mamadi e sugu e baana, la Guinée ta mu heri stan sotoma, n bara fala. Donc, Maradi, ce n'est pas une malédiction contre la Guinée, mais déjà le malheur qui est là, il faut enlever le malheur. Pour retrouver le bonheur, il faut enlever le malheur qui est là. Mamadi Doumbouya, c'est lui le malheur de la Guinée. Je vous ai dit, si c'était les anciens de l'armée, la situation n'allait pas être comme ça. Mais des gens comme les Mamadi Doumbouya, hein, les Kilo, les Balla Samoura, il faut voir leur train de vie aujourd'hui par rapport aux anciens militaires, par rapport aux généraux de l'armée, ces colonels de l'armée. Il faut voir aujourd'hui des vauriens comme les Kilo. Il faut voir les Kilo aujourd'hui. Voilà, son papa, c'est un marabout et c'est un féticheur. Et voilà, ces gens-là font ce qu'ils veulent aujourd'hui dans le pays. Les Sano de la gendarmerie. Emre sogo, era loue. Allô, Adama demoune era, quoi. Moi, je vous ai dit depuis le départ, c'est des bandits qui ont pris le contrôle du pays. Drogue tan na matima. Les Kilo là, avec le frère de Amara, Sidiki, ils font venir des bateaux. Voilà. Le frère de Amara qu'on appelle Sidiki et Kilo, aujourd'hui, ils sont tous dans l'affaire de poudre aujourd'hui. E birin, bateau e soma ne la Guinée, tous les jeunes branchés là, e birin na na matima, ils vendent la poudre. Bateau kelima ne Amérique du Sud, a soma ne. Qui va les arrêter? Vous avez vu au temps d'Alpha Condé la lutte contre les narcos. Vous avez vu les médias, tout le monde, les gens arrêtés, voilà, monsieur Kaba qui avait été arrêté à Bamako et son frère. Mais toutes ces personnes-là ont été libérées. Vous vous rappelez, quand ils ont fait évader monsieur Kaba, que non, on devait l'emmener à l'hôpital Ignace Deen, il n'y a pas eu d'arrestation. Aucun procureur n'est sorti pour dire on va poursuivre un garde, c'est-à-dire le garde pénitentiaire qui lui a accompagné. Parce que tout a été arrangé. C'est les proches de Mamadi. Ils l'ont libéré. Et après, on fait le semblant maintenant pour dire aux gens, on lutte contre la drogue. Eux-mêmes, ils sont dedans. Mais n bara fala wo be. Wallahi, Américain mu wo luma. N bara na tan fala wo be de. Profitez comme vous voulez. Wallahi, Américain e mu wo luma go. N bara na fala wo be. Han ya wo ma mema go. N bara yi fe fala wo be. Mais han ya wo ma mema. He. Wo na kaasi nan kui. E na wo xun ma, e na wo matofe. Vos bateaux là, tout est vu. Naxee birin na réseau kui, a birin kolonxi nɛ, muxu xa na tan fala wo bɛ. Vous n'allez même pas mentir. Vous ne pouvez même pas mentir pour dire wo na ya ma, wo mu ya ma. Nee kolon, naxee na fe, naxee commandéma, naxee mouvement rabama, n xa na tan fala wo bɛ. Vous allez tous, tous partir en prison après. Même si ce n'est pas pour la Guinée là. Wo xa drogue business na xa na ki. Wo gbegbe sigama nɛ geeli. Naxee birin na na réseau kui na ki. Ils vont vous prendre un à un. Et c'est pourquoi les bandits-là ne veulent pas partir. Mais wo mu sese comprendre sinden. N bara a fala wo bɛ. Wallahi, wo mu hɛɛri toma wo ya ra. Voilà. Wo mu hɛɛri toma wo ya ra de. Donc c'est l'affaire d'insécurité là, franchement, qui m'a interpellé. Et regardez la tête du monsieur. Regardez les images là. Hein? Bon. Vous voyez aujourd'hui, Mandiana, c'est pourquoi je vais parler un peu en bon malinké. Pour que nos parents ethnos là, munu ya koma suko, moi je vous ai dit, si nous ne nous aimons pas en tant que des Guinéens, nous ne mettons pas l'intérêt de la Guinée devant, je crois que ce pays-là est foutu à jamais et que la Guinée ne va jamais connaître c'est quoi le développement. Mais beaucoup jusque-là, ils n'ont pas encore compris. Parce qu'il y a d'autres qui pensent que c'est l'affaire de Malinké, c'est l'affaire de Peul, c'est l'affaire de Soussou ou de Forestier. Nous sommes condamnés, c'est comme les dents qui se trouvent dans ma bouche là et la langue. Nous sommes condamnés à vivre ensemble en tant que Guinéens. Mais si les gens ne veulent pas comprendre ça, n ka wo le fɔ an baramɔɔlu ɲɛnɛ. Ils viennent, ils vous font peur avec le nom de Cellou Dalein, Sidya Touré, ou bien un forestier. Voici l'argument des ethnos qui sont là. Alu ye mɔɔlu masilanna wo le la, ko ni Mamadi ka bɔ ye, fula di masaya kɛ, fula Laginɛ k'ale. Mais n'an ma sereya la taama a ɲa ma. An yɛrɛ kani mɔɔlu, an yɛrɛ kani mɔɔlu, maninkadenlu, alu ye min kɛla alu la, sii gbɛrɛ yɛrɛ t'a k'alu la. Sadiba, si c'était un Peul qui était au pouvoir, o kuma tɛrɛ di wara de. O kuma tɛrɛ di wara de. Toumba, ni forestier le tɛrɛ pouvoir la, a kuma tɛrɛ di wara de. Mais a bɛɛ maninkaden. Ale y'a ka, ka tiɲɛni kɛ. Ale y'a ka, ka ko kuron kɛ. A fɔni ya ko Dadis avait créé Kaléah. Mais ce que Mamadi a créé, c'est pire que Kaléah. Lorsque vous voyez aujourd'hui les forces spéciales, d'ailleurs, ils viennent de recruter plus de 900 et quelques pour augmenter encore l'effectif des forces spéciales. Mais c'est devant tout le monde. Ale y'a ka, ka min kɛ alu la bi, sii gbɛrɛ t'a k'alu la, fula t'a k'alu la, soso t'a k'alu la, gbɛrɛsɛ t'a k'alu la. Ka alu la mɔɔbalu, ka coup d'État kɛ maninka la, ka Alpha Condé, k'a lamaloya duɲɛ bɛɛ ɲakɔrɔ yan. Lansana Conté, han ka sa, Ala la hina a la, a ma lamaloya mɔɔ bolo. Sékouba Konaté lu tɛrɛ yan, Dadis lu tɛrɛ yan, do m'a lamaloya. Mais maninkaden ne ka maninka masa lamaloya, o kɛla bɛɛ ɲakɔrɔ yan. O le n'a fɔla k'alu fisi lɔnbalu la, alu tɛ se kuma le fɔla nu ɲɛnɛ. K'a lɔn alu ɲɛ, ka ko bɛɛ kɛ président Alpha Condé. Alu bara fɔra k'alu ye courant fɛ, ka groupe ta ka wa n'a ye, kan ka o kɛ alu ɲɛ, ka alu bɔ gbangban rɔ, ka goudron ni fɛn bɛɛ ta ka d'alu ma ye, ka maninkadenlu ta, ka fanka ta ka d'alu ma. Mais bi Siguiri, Mandiana, on vous chasse sur vos terres, ka Chinois lu, ka olu ta, ka du ta, ka du nafolo ta ka di Chinois lu ma. A compte tɛ lɔnna do bolo, a tɔnɔ tɛ jamana kɔnɔ denlu kɔ kan foyi. Mais alu siini, n ka wo le fɔ alu ɲɛnɛ, wallahi a ma damina fɔlɔ ba. N ko la k'alu di tɔɔrɔ yan ka tɛmɛ bɛɛ kɔ kan Laginɛ, n bara o fɔ déjà. Mais mɔɔlu y'a yira ko mɔnɛya kan ne non. Ba a yɛrɛ kani mɔɔ la, ka kɛ alu la, alu siini via kɔ kan. Alu y'a jamana la, regardez aujourd'hui le pays, c'est ce que je dis à tout le monde. Les ethnos là qui n'ont pas encore compris, ils vont souffrir. Parce que même aujourd'hui, s'il faut répartir la souffrance de la Guinée aujourd'hui, moi je donne 45 % aux Malinké. Oui, parce que ceux-là qu'on manipule facilement, dire que non, c'est un autre parent là, parce qu'ils ne verront jamais la vérité. C'est les autres là qui se battent pour le bonheur de la Guinée, parce que les communautaires là pensent que Mamadi a quel niveau? Alu ɲa la école ni fɛn lu ye ko ka taa lɔnni ɲini, Mamadi ka karan juman kɛ, a wani université la mini? Même l'armée guinéenne, il a apporté quoi? Il n'arrivait même pas aux chevilles de Sadiba. Olu ye na bi ka mɔɔbalu bɛɛ latunu, surasi kuntiilu, colonel Condé lu. Olu le fɔ a ko kuma fɔla bi. Maninka surasi babalu minnu ka karan kɛ a ɲama, ka formation kɛ a ɲama, mana mana mɔlu y'a ka ka u latunu. Alu sini ko non, ko an denkɛ le pouvoir la, a sini ta bɔn ta. N bara a fɔ alu ɲɛnɛ, alu kana alu ɲama ka de. Mais a di kɛ bɛɛ ɲakɔrɔ yan. A di kɛ bɛɛ ɲakɔrɔ yan. Alu alu si yan, n'a fɔ alu ɲɛnɛ, Gbɛrɛsɛba, Fulaba, Sosoba, u la masaya duman alu la mɔɔ minnu ta ye. N'o fɔ alu ɲɛnɛ bi. Ba alu tɛ silanna alu ɲɛ. Alu ma fosi ye alu lɔn. Alu ma fosi le ye alu lɔn. Alu do sini, alu ye an na mɔɔbalu kelen kelen ka bɛɛ fɔ a bi. Surasi kunti fan kelen soso fɔ a la bi. N ka bɛɛ Maninka le. Mɔɔ fan kelen soso kaso la bi, n ka bɛɛ Maninka le. Alu bara pɛrɛ la butu ko non, ko Fula ka kɛ masa ye, Soso ka kɛ masa ye, Gbɛrɛsɛ ka kɛ masa ye. Alu sini alu y'a ka ka alu lɔ tiɲɛ bi. Vous allez dire quoi? Sigiri ma fɛnɛ bi juma ye? Kankan a bɛɛ bara kɛ soba lɔ koron ye. Mandiana a bɛɛ bara kɛ soba lɔ koron ye. Il y a pas d'activité foyi. Au lieu de vous réveiller, on vient vous manipuler avec, voilà, les autres ethnies. On est tous des Guinéens. An bɛɛ Laginɛka, dɔ tɛ bɔ Laginɛkaya la, n'an ma bɛn, Laginɛ tɛ bɛn. Mana mana mɔlu di na ici ko, oui, hein, a kana bɔ ma, an denkɛ boro de, a sini ta bɔn ta. Comme l'actuel ministre de l'administration, le faux type là, un vieux faux type ko Condé là, il va se flanquer là-bas, tenir des discours communautaires. Oui, c'est notre enfant. A kana bɔ an boro, c'est eux qui organisent les élections. Mais ils n'ont rien compris. Wallahi, s'il doit y avoir la révolte populaire, ça va venir de Kankan. Ça va venir de la Haute-Guinée. N d'o fɔ bɛɛ ɲɛnɛ yan. Ba tɔrɔya de kumbero de. A tɛna kulan kolon karo de. Vous avez vu les mamans déjà, insécurité, elles sont sorties. L'affaire de courant, les gens sont sortis. Toujours Haute-Guinée. L'affaire de cherté de la vie, que le carton de poisson, vous avez vu. Pourtant, c'est cher un peu à N'Zérékoré même que Kankan. Mais toujours, alu le bɔla. N bara o le fɔ. Mɔlu tɛrɛ wari sɔrɔla, où nos parents là gagnaient de l'argent, eux-mêmes, ils ont tout fermé. Sans se rendre compte, hein. Les endroits là, les zones aurifères là où nos parents gagnaient à manger, ils ont tout fermé. Ils ont donné aux Chinois. Il n'y a pas de règlement. Ils vont détruire l'environnement. Il n'y a pas du tout, voilà, de suivi et rien du tout. Mais nos parents ont crié ici fatigués. D'ailleurs, ils ont même fait tomber des gens ici. Affaire de Poclain ou je ne sais quoi, leur machine là. Qu'est-ce qui est sorti dedans? Ils n'ont rien fait. Avant les élections, ils ont calmé les esprits. Et après, les gens ont repris encore les mêmes choses là. Et voyez-vous, maintenant, on est en train de tuer. Alu y'a ka ka mɔlu faa kelen kelen. N bara o le fɔ alu ɲɛnɛ. N ko, Nkolankalu, minnu y'a fɔla ko anu le jamana juu ye. Damaro kuma, murufa kisɛ tɛ bɔla Damaro da rɔ. Damaro tɛ mori ye, Damaro tɛ basitii ye k'a fɔ ko n bara kuma la ko ne bana le bilala dɔ la. Min ye kɛla, an ye o le fɔla. Anu tɛ soma ye, an tɛ mori ye. An kumakan, kaba tɛ bɔla an da rɔ, murufa kisɛ tɛ bɔla an da rɔ. Ko min ye kɛla dɔnɔn, ko kɔrɔ minnu ye kɛla, an ye o le fɔla. N'alu ko anu ma ko anu le jamana kɔnɔ fasoden juu ye, bɛɛ d'a ye. Kɔnkɔ bara mɔlu bɔ la, tɔrɔya bara mɔlu bɔ la, bɛɛ di bɔ. N bara o le fɔ alu ɲɛnɛ. N ko Mamadi, a tɛ se président Alpha Condé, a gbɛnɛnkuru, a ti saro. Mais comme mɔrɔ koro ne bara wara bi. Sinon, hɔrɔn tɛrɛ Manden de. Hɔrɔn tɛrɛ yi de. Jeli hɔrɔn tɛrɛ yi de. Jeli hɔrɔn tɛrɛ yi de. Mais sisan, i y'a mɛn ale jeli dɔ la, a gba. I bara mɛn a mɔɔ mɔɔ la, mɔrɔ koro ne. I bara mɛn a Nkolanka bara fula, a gba, i ma bɔ a tii la. Mɔrɔ koron kan ne o ye. Identité le o ye. Mot de passe le o ye. I bara mɛn a Nkolanka la, a gba, i k'i la ko la da mabutu. C'est ce qui se passe aujourd'hui. C'est-à-dire, quand tu dis la vérité à quelqu'un aujourd'hui, voilà, il te dit, a gba, ah, laisse tomber ça. Ah, laisse tomber ça. Voici notre pays aujourd'hui, chacun. Et moi qui vous parle aujourd'hui, même je vous dis, je dis le petit frère direct de mon papa, ils sont tous dans ces mentalités-là. Wallah, ils sont tous dedans. Je dis bien, le petit frère, après mon père, celui qui suit. C'est-à-dire, ils ont les mêmes mentalités, quoi. C'est-à-dire, ils voient la vérité, mais eux-mêmes, ils veulent même pas chercher à combattre le mal. Ah, il me dit, non, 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 il faut laisser Mamadi. Voilà, le petit frère de mon papa aussi. Que non, le pouvoir, c'est Dieu. Mais c'est écrit où dans le Saint Coran que c'est Mamadi? Tout ce qui est écrit dans le Saint Coran, c'est le bon comportement. C'est ce que j'ai dit à mon oncle. J'ai dit, le nom de Mamadi n'est pas écrit là-bas. Alpha Condé était là-bas. Si le pouvoir, c'est Dieu, pourquoi il n'a pas laissé, lui aussi, il n'a pas reconnu Alpha Condé? Pourtant, lui, c'était son bienfaiteur. Quelqu'un même qui a fait du bien pour lui. Expliquez-moi ça. Il n'a pas trouvé de réponse. Mais c'est comme ça on manipule, on lave le cerveau des gens à travers la religion pour dire que non, ah non, masaya ko Ala le, ko c'est-à-dire bɛɛ, c'est-à-dire mɔrɔ kurun, mɔlu ye mɔlu faa, mɔlu ye janfa kɛ, mɔlu ye ko kurun kɛ, ko mɔlu lɔ ko masaya, ko Ala le. Ala ko ko ka ɲuman le kɛ, Ala m'a fɔ ko ka juguman kɛ de. Ala ko ko ka ɲuman le kɛ, Ala m'a fɔ ko ka juguman kɛ. Ni mɔlu ka kɛ ko kurun kɛla, ko jugu kɛla buto, ko bɛɛ y'i sigi ko k'i bolo croiser, on croise les bras pour dire non, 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 ko ces gens-là, ko c'est Dieu. Moi, j'ai dit à mon oncle, dans le respect, je ne l'ai pas manqué de respect. On a causé en tant que, voilà, il est mon oncle. Mais je lui ai dit, je ne suis pas d'accord avec toi. Voilà. J'ai dit, je ne suis pas d'accord avec lui. Et c'est ce qui se passe aujourd'hui dans notre pays. Des imams vendus, au lieu de dire ce qui est dans le Saint Coran, le bon comportement, de ne pas commettre l'adultère, de ne pas tuer, de ne pas, voilà, voler. D'ailleurs, les imams même qui doivent dire aux membres du gouvernement de ne pas voler l'argent du contribuable, ils ne le font pas. Bon, masaya, j'ai même entendu le premier imam de Conakry pour dire que eux, ils ne seront pas opposés. Personne ne les a demandé d'être opposés à un pouvoir, mais de dire ce qui est dans le Saint Coran. C'est tout ce qu'on vous demande. Personne n'a demandé à un imam d'être un opposant au régime, non. Mais un imam de dire ce qui est dans le Coran, d'interpréter ce qui est en arabe dans nos langues nationales. C'est tout ce qu'on demande aux religieux. Mais vous ne pouvez pas venir manipuler les gens, endormir les gens, et k'i sigi ko non, ko masaya. Donc, ko kurun susu kɛla bi. Mais on nous dit que n'i ma sali, i tɛ don arijinɛ. On vous dit que si vous ne priez pas, vous ne faites pas vos cinq prières, vous ne respectez pas les piliers de l'islam, les cinq piliers de l'islam, vous n'allez pas rentrer au paradis. On nous dit ça. O ye fɔla ko min nɔ, a ye fɔla ko i kana mɔɔ faa, alu ɲa la k'alu ye mɔɔ faa la. Ala ko ko ka mɔɔ le faa? Non. Mais il faut que les gens comprennent cela à un moment donné. Il y a eu tellement, c'est pourquoi l'Afrique, on est toujours en retard. C'est facile d'endormir les gens, ka mɔɔlu manipuler. O le n bara a fɔ alu ɲɛna, n ko Kankankalu, ali y'ali ɲamaka, Mandenkalu, ali y'ali ɲamaka. An bɛɛ Laginɛka, Fula, Soso, Forestier, o le ye Laginɛ beauté kɛla. I bara wala Forêt la, i di tɔbɔgi dom, i di forêt sacrée dom. I d'a lɔn ko i fabara ka bon. I bara wala Futa fana, i di misi nɔnɔ min, wesen ye, pomme de terre ye, i di o dom fana. I bara nara Basse-Côte, jɛɛ ye, port ye yene. Hein? O le ye Laginɛ beauté kɛla. Dɔ tɛ bɔla Laginɛkaya la. Mais n'alu k'i wuri butu ka na ka alu manipuler: non, Fula man kan ka kɛ masa ye, fakarisa man kan. Ali y'ali ɲamaka go. Ali y'ali ɲamaka. Mɔɔ si tɛ danatimi na bi, Maninkaden le danatimi na bi. Mɔɔ si t'an kunna bi, Maninkaden gbansan n'an kunna bi. Tɔrɔya min ye Laginɛ kunna bi, Maninkaden l'a bɛɛ kɛla. Ka jamana kɛ bi ko wari tɛ banki la bi. Kɔnkɔ bara bɛɛ bɔ, ka jamana kɛ bi. Jamana kɔnɔ den tara alu débrouiller la sanibɔdiya min nɔ bi, ka taa alu gbɛn ye bi. N'o to ka kɛ Fula ye, ha, o kuma tɛrɛ di siyaya de. Ni Cellou Dalein le to ka na ka alu gbɛn alu la sanibɔdiya lɔ, k'i ban sɛnɛkɛ masini dila ali ma san san. Ali ye jamana, ali ye Mali mafɛnɛ, a ye Burkina mafɛnɛ, san san gouvernement ye nala masini ni engrais ni fɛn lu ye. Mais n'a to ka kɛ Gbɛrɛsɛ ye, ali tɛrɛ d'a fɔ a bara ye, ali t'an fɛ. Mais minnu ka ko ali y'ali fɛ, olu la ka bi ka ali bɛɛ kɛ borokoron ye bi. Pe ali tɛ hankili sɔrɔ. Ali tɛ hankili sɔrɔ o ma. Ni mɔlu ka pɛrɛ buto ko anu le fasoden juu ye. Et est-ce que Damaro, Benito, Tidiane La Puissance, anu le ka alu gbɛn alu la duu lu kɔ kan k'a di Chinois lu ma? N ko ali ye hankili sɔrɔ de. Ali ye hankili sɔrɔ. Manipulation, ali ye bɔ a rɔ. Suuko, ali ye bɔ a rɔ. An bɛɛ Laginɛka, dɔ tɛna na dɔ bɔla Laginɛkaya la. N'ali y'ali ɲamaka, ali y'ali ɲamaka. Sinon dɔ di la alu la tɔrɔya kɔ kan. Bɛɛ k'a lɔn Haute-Guinée tun tɛ tan. Kankan, vous rentrez à Kankan, il y avait tellement de motos, il y avait tellement de motos, c'est-à-dire il y avait tellement l'activité à Siguiri, à Kankan et dans ces régions. Mais Kankanka dennu mafɛnɛ bi, mɔlu ye bori la bi. Kɔnkɔ bara mɔlu bɔ, bandiya. Mais le banditisme, rien à voir, le banditisme. Tɔrɔya le ye na la banditismeya ye. Ba, mɔlu kɔnkɔ bara mɔ bɔ la, dignité ti la butu. I di kɛbaliya ko kɛ. Mais jɛnɛ nani o ye? Mamadi n'a la groupe lu. Je vous ai dit dans les mines, sanibɔdiya lu, il y avait assez d'activités. Mandiana, Siguiri, yɔrɔ o bɛɛ, olu bɛɛ le tɛrɛ Kankan lu alimenter la. Nos sœurs là partaient pour vendre, ka taa dɔnkafɛrɛ lu feere, muso lu tɛrɛ di wa dɔnkafɛrɛ feere sanibɔdiya lu. Denmisɛnnin lu tɛrɛ di moto taxi kɛ, muso dolu tɛrɛ di wa ka kini ni domini fɛn lu feere, dolu tɛrɛ di wa ka lampadaire ni fɛn lu feere. Activité su bɛɛ le tɛrɛ ye damandan lu la. Dolu sini tɛrɛ o le ma, wari ye circuler la a kɛɲa ma. Mais bandi lu ye na, parce que banbatumani lu k'a ta k'a di Chinois lu ma, sa alu ye kɛ milliardaire ye, jamana kɔnɔden lu ye tɔɔrɔ. An sini wo tɔɔrɔ le lɔ. Mais ali t'ali ɲa ma kala. Ale mɔɔ kelen lu bara pɛrɛ la campagne ko ali ye na ka ali ɲa, c'est-à-dire ka ali ɲa datugu fana. Oh non, an ye fakarisa ta. A di bɛn. N bara a fɔ ali ɲɛnɛ kuma we, ali y'o bɔ ali la discours lɔ. A di bɛn, a di bɛn. Sanji 4 demi, 4 ans et demi, ali bara mun kɛ? Ali y'a mafɛnɛ, Ibrahim Traoré. Hali sanbara min ye donna, ile yɛrɛ di mɔna a ma. A ye fani min donna masa guturu, Burkina, ile yɛrɛ di mɔna ma. Mais an nu ta Mamadi montre 2 millions de dollars, Laginɛ wari miliyari 20 jateya. An di école 20 lɔ wo rɔ. An di dɔtɔrɔso bɛrɛbɛrɛ bɛrɛbɛrɛ, an di se ka a loru lɔ wo rɔ fana. Ba 5 milliards. An di se ka dɔtɔrɔso dolu, ou bien 4 milliards. Dispensaire denni do, an di se olu lɔ la wari wo rɔ. Montre min Mamadi boro la. Montre kelen, 2 millions. Mais an tɛ hankili sɔrɔ. Donc, à un moment donné, il faut qu'on explique à nos parents dans nos langues nationales, pour que nos parents comprennent. Surtout nos parents de la Haute-Guinée aujourd'hui qui sont manipulés, voilà, par ces gens. Vous voyez, quand El Hadj Cellou Dalein fait un discours, voilà, on sort contre lui. Le président de l'UFDG a dit ceci, cela. Mais celui qui gère le pays, c'est de lui qu'on doit parler. La parole de Cellou aujourd'hui, ça ne va pas, c'est pas ce qui fait qu'on ne paye pas les fonctionnaires. Ce n'est pas la parole de El Hadj Cellou Dalein qui abîme nos routes aujourd'hui. C'est Mamadi qui gère l'argent aujourd'hui. Dumbuya min ye jamana kunna bi, ka gbɛrɛya ladon Laginɛkalu kɔ kan, an ka kan ka o le la kuma kɛ. Mais n'alu ma a ɲa ye, alu d'a ɲa ye ɲa gbɛrɛ ma. Tɔɔrɔya bara alu bɔ la, alu d'a ɲa ye. Parce que ni kuma le, an bara kuma. Ni ɲafɔli le, an bara do kɛ. Ni kuma le, an bara do kɛ de. Donc, alu yɛrɛ le ka kan ka kolu ɲa ye butun. Ko hali ma kilo lɔn, bɔrɔ bara fa la k'i ka kan ka o lɔn. Tɔɔrɔya min ye Laginɛ kɔ ka bi, Président Alpha Condé ka sanji 11 de k'an kunna. A ye nala foyi ti jamana kɔnɔ. Ka na ka sɛ don, a ma fani don, a kɔmɔ ma don. Montrez-moi un parent du président Alpha Condé aujourd'hui, vous allez dire que oui, il vit bien ou bien il vivait bien au temps d'Alpha Condé. Même son fils, Mohamed Condé. Mais il faut voir les amis de Doumbouya aujourd'hui. Alu bɛɛ alu sago kɛla. Manamana mɔlu bɛɛ bi, villa ye tala ka di alu bɛɛ ma bi jamana kɔnɔ. Ko jamana o di sabati di? Comment est-ce qu'un pays peut se développer comme la Guinée avec ce qui se passe, des petites personnes aujourd'hui avec, non mais franchement, moi je ne vais même pas parler pour donner de la valeur à certaines personnes. Mais o bɛɛ kɛla Laginɛ le kɔnɔ bi. Hein? A tote feerelalu, nɛnikɛlalu, des insultologues, on les donne des milliards pour construire. On donne des véhicules de 1 milliard à des insultologues, nɛnikɛlalu, ka mɔbili ta ka di wolu ma. Ala kɛtɔ baraka jumɛn bilala Laginɛ fɛ? Mɔgɔ minnu ye mɔlu fa nɛni ni ba nɛni na su ni tere, ka jamana nafolo ta ka di manamana mɔlu ma. Ala di baraka jumɛn bila Laginɛ kɔ kan? Ceux qui ont étudié, qui ont servi ce pays-là, sont en train de crever de faim aujourd'hui. Des intellectuels à la retraite qui crèvent de faim aujourd'hui. Tous ces intellectuels sont en train de crever de faim. Et pendant ce temps, des vauriens, des gens qui n'apportent rien à la Guinée, sont dans des 4x4. Que Dieu va avoir pitié de ce pays. Comment est-ce qu'Allah va avoir pitié de ce pays? N bara wo le fɔ mɔlu ɲɛnɛ, n'ali y'ali ɲamaka, ali y'ali ɲamaka. Ala ko ko ka ɲuman le kɛ. An ko ko silama l'an di. Dina ma do gbɛrɛ fɔ de, ko ka ɲuman le kɛ. Ko ka i teri. Mais ali ɲa la, Mamadi n'a kɔmɔlu. Al tɛ fosi la fɔ ko koron. Al tɛ fosi la fɔ ko ju. Et vous voyez ça matin, midi, soir. Donc, moi, je vais devoir vous laisser. Je vous avais dit que j'allais me reposer. Mais comme je vous ai dit, CNRD, franchement, soit je dois éteindre mes téléphones. Je dois éteindre mes téléphones. Voici encore une imbécile qui est là, ko Aïcha Kamara, ko on vit bien ici. Wo tan bandi ginɛ, yes, bandi ginɛ lanma nɛ yati a xa a fala ko elle vit bien là-bas. Parce que bandi ginɛ tan mu, bandi ginɛ mu minima gɛɛsɛgɛ a siga bureau kui. A mu essence sare tambama. Moto taxi kanyi, a xa patron nan a négocier ma. Na bandi ginɛ naxa moto taxi tan négocier nɛ. Kɔɛ nu so, a tan bandi ginɛ sigama na lɛɛri. I tan bandi ginɛ lanma i xa na fala to. Manque de liquidité tan, yes, e kɔbiri muɲama e so wo tan bandi ginɛ nan yi ra. I tan naxan mbeki ko Aïcha Kamara. Wo tan bandi ginɛ, yes, wo tan lanma nɛ wo xa a fala Konakiri ɲɔxun to. Parce que kɔbiri lanma a xa siga dɛnnaxɛ, a mu sigama mɛnni. Parce que wo tan bandi ginɛ xa traite nan a ra yi lɛɛri. Oto na wo yi ra. Range Rover na wo yi ra. Boutique mo yi ra. Sese. Wo tan lanma nɛ wo xa a fala a lan. Des bandi ginɛ comme ça. Wa togo Laginɛ ke na tɔɔrɛ naxan na bɔxi to. Mɛ xa faga fe ko oui, tout va bien. Bandi ginɛ wayama. Comme i nu wama nɛ n xa i laver to, to nu mari ra. Viens ici, tu vas parler. Bandi ginɛ mato n bɛ di. N xa yɛ ko tout va bien. A lanma, a lanma. Oui, c'est normal. Wo tan bandi ginɛ nan loja ko wo mu banxi sare fima. Wo tan mu sigama alɔ avaria Guinée. E tɔɔrɛ naxan nabama tunɛ nun soge bun ma. I tan mu na rabama, bandi ginɛ. Parce que fo e xa a muɲa nɛ, e xa a so i tan yi ra. I mu a kolon kɔbiri kelixi dɛnnaxɛ, bandi ginɛ. I man xa fa be i man malhonnête comme ça là. Wo sigama TikTok naxee ma be mara di. Wo xa bandi ginɛya waya, na mu rabama n tan ma live ma be de. I nu fa be, n i laverma nɛ proprement. N tan ginɛ binyama nɛ. Mais ginɛ naxan mu a yɛtɛ binyama, i nu fa be, n i laverma nɛ proprement. Yaagitare mato n bɛ di. Wo tan bɛ wo xa xurutareya naxan nabama TikTok ma be, i fama na raba de be. Hein? Non. E dɔxɔ mɛnni, e tan yati tɔɔrɔxi lerinde. Mais e nu so mixie xa live ma, e mu e tuli matima de. E pass 2000 francs sa a xa téléphone kui. Bena gara me wɔyɛn naxan falama a yɛtɛ kan xa intérêt wɔyɛn. Mais dugule e nu keli to wɔyɛn kobi fala fe. I siga li mɛnni, a saxi de ginan fari mɛnni. Tɔɔrɛ na, tɔɔrɛ yati a fari. Tɔɔrɛ na a fari koko ya mixi fɔxɔ ra mɛnni. Donc, merci à tout le monde. Ala xa muxu mali. Ala xa jeba muxu xun ma. La Guinée xa hɛɛri na naxan kui, Ala xa na raba muxu bɛ. Parce que franchement, a xa wɔyɛn na a ra, muxu bara nde fala. N na na fala fe wo bɛ, même n na a fala, n bara tagan. Mais CNRD, n nu soma WhatsApp kui message to, énergie nan soma n fate quoi. Parce que n kelixi wali de, n taganxi to naxan di to tan. N bara dia réseau mato. Mais n to soma WhatsApp kui, n to message nun vidéoe to, alɔ e n vacciner nɛ directement. Mamadi Doumbouya xa mixie xa fe. Parce que tant que CNRD xa fe nan falama, énergie na n fate nɛ quoi, n mu taganma na tan. Mais n nu keli wali de, n taganma nɛ. Donc merci là Ibrahima Nabé Nabé, Lasco Condé, Bana Bana Camara, Seki Bangoura Seki, merci à vous. Merci à Ousmane Soumah Sylla. Merci à Fatmata Keita. Merci à Fatmata Sidibé. Voilà. Non, ma sœur, ils vont se réveiller. La question là, les Guinéens vont se réveiller un beau matin, c'est parce qu'on est tous pressés. Ça fait 4 ans et demi. Regardez la situation socio-économique de notre pays aujourd'hui. Je vous dis, même moi-même, mes parents ont peur de moi. Mes parents, personne ne veut parler avec Ansou Damaro, tellement qu'ils ont peur. À Conakry, ils ont même peur de parler avec moi. N naxɛ, ok, alhamdoulilah, na nan ya bara findi n tan bɛ repos fanyi ra. E birin gaaxu, ça dit la liberté d'expression, tout le monde a peur. J'ai dit, même mes parents à moi, ils ont peur, e gaaxu wɔyɛn de n tan na. Parce que tellement que Doumbouya et ses gens là ont traumatisé, pourtant au temps de Alpha Condé, 11 ans d'Alpha Condé, les opposants, mais ils étaient libres de parler avec leurs parents. Mais je vous dis aujourd'hui, mes parents, personne ne veut parler avec moi. Eh mon frère, on ne veut pas de problème ici, oh. On dirait que finkari nan na n tan yi ra. Ou bien moi, j'ai les armes, ou j'ai détourné en Guinée, ou bien n bara mixi nde kidnapper. Mais non, naxan nabama, muxu tan na nan falama. Mais tellement que e bara La Guinéekae traumatiser birin. Voilà, Mousbi Keita, voilà, Bouba RNF Baldé, ça fait deux jours, Moussa Dansoko, Alpha Oumar Bah, merci à tout le monde. Voilà. Le combat continue, pas de recul, on est ensemble. Voilà, merci à tous ceux qui ont commencé à faire le geste, des gestes pour notre frère Elie Kamano. Il y a des gens qui m'ont déjà envoyé leur capture, mais il n'y a pas de problème. Demain ou après-demain, je vais faire un live où on va parler de ça. Sissema, merci à vous. Merci à Sory Camara. Voilà, Mousbi Keita. Bonne soirée à tout le monde. À demain.